Колӧ кужӧмӧн ворожитны, колядуйтны, орсны. Медбы мӧдік годас тійӧ бура бытшӧма лӧсьӧтчитӧ светтё дынӧ. Сідз, медодзза примета, кӧдӧ миянлӧ висьталісӧ ойвывся коми-пермяккез. Медбы керкуас тіянкӧт сивильӧн вылын эзӧ пырӧ быдкодь куллез да чуддэз, ыбӧсас колӧ пырнытӧ спинаӧн. Видзӧтӧ да керӧ миян моз. Рождествосянь Крещеннёӧдз мийӧ оламӧ кад, кӧда шусьӧ светтё. Коми-пермяккез лыддьӧны, мый сы коста отир коласӧ петӧны чуддэз, чӧрттэз, каляннэз. Светтё кыссьӧ 12 лун, сымда жӧ, мымда месяццез год вылас. Медодз луннэз Рождествосянь Василий рытӧдз шусьӧны святочнӧй рыттэзӧн, а мӧдік половинаыс Василийсянь Крещеннёӧдз страшнӧй рыттэзӧн. Но тырмас повзьӧтчыны, светтё гажа кадыс, и медни ёна сійӧ видзчисьӧны томмез. Эд сы коста позьӧ колядуйтны, ветлӧтны маскаррезӧн керкуись керкуӧ, орсны, ворожитчыны. Медгажа тор, кӧдасянь пондӧтчӧ светтё, это колядки. Унажыксӧ сія вачкисьӧ театрализованнӧй действие вылӧ, кӧда тыра да ӧтлаӧтӧм быдкодь сьыланкыввезӧн. Кытшӧм сьыланкыввез эмӧсь миян татӧн коми-пермяккезлӧн, кӧднӧ нія сьылӧнытӧ эта коста, эта вежалуннэз коста? Ой, диди, ой, радость, Рождество, девки, пришло. Да, но сэтӧн вот ӧтпырись пантасьӧ, эм кыв Рождество. Висьтавны, чтоб кытшӧмкӧ миян вӧисӧ коми-пермяккезлӧн специальнӧй сьыланкыввез, кӧдна вот коляда йылісь. Сэтшӧммез нӧ ме эг пантавлы. И коллективвез, кӧдна кӧт ме уджалі, и вот и Большой Кочаыс, и Мижуевскӧй бабаэз, и Егоровскӧй, экспедицияас ме ветві, Чуракиыс. Вот некытӧн сэтшӧм сьыланкывсӧ, чтобы и коляда йылісь, таусень йылісь, сэтшӧмыс некытӧн оз пантась. Вот эмӧсь песняэз, кыдз, например, Большой Кочаас, приуроченнӧйӧсь к Рождеству, например. Вот вермисӧ сэтшӧммес. Мукӧд сьыланкыввезын позьӧ пантавны сэтшӧм кыввез, кыдз таусень, овсень, виноградье, мый нія обозначают? Но сэтшӧм сьыланкыввез, колядкаэз, вот нія именно уже пантасьӧны западнӧй и южнӧй регионын миян странаын унажыксӧ. И сэтшӧм припевкаэз, но вот таусень, это, например, Смоленскӧй областьын сія обозначает том месяц, том месяц сьылӧ тэныт. Эз вӧв, чтоб вот праздниккез, вот нія месяц шӧрын кытісь кӧ вӧвисӧ ещё, да, вӧвисӧ нёль главнӧй праздник, и не только коми-пермяккезвӧн или, шуам, роччезвӧн, да, это тӧвӧн, гожумӧн, тулысӧн, арӧн, день зимнего солнцестояния, летнего солнцестояния, весеннего равноденствия, осеннего равноденствия. Вот этна праздниккезсянь уже вӧисӧ кытшӧмкӧ обряддэз, приуроченнӧйӧсь этна праздниккезсянь пондӧтчисӧ, виль годыс пондӧтчис не кытшӧмкӧ вот тӧв шӧрӧн, а кӧр вот шондіыс бергӧтчис гожумвань, шуӧны, да, солнце повернулось на лето, вот сэк пондӧтчывисӧ. И вот мукӧд областтезын вот колядаыс, это вот сія том шондіыс, кӧда вот шогмис, кӧда вот шогмис, это шуӧны, что это вот народилась коляда. Ой, ди-ди, ой, радость, Рождество великое, да. Светтё луннэзӧ эшӧ вочӧтчӧны и керкуэзӧт ветлӧтӧны маскаррез. Маскаэсӧ керӧны симӧтісь, кучикись, дӧраись, куделись. А вывтаныс мый только оз кышӧтӧ. Инькаэз мӧдӧтчӧны мужиккезӧ, а мужик пӧлӧс, наоборот, нывкалісь дубас да чышьян кышӧтасӧ. Маскаррез вермасӧ мыччавны ошӧс, кӧзаӧс, лешакӧс да мӧдік куллезӧс. Матушки, да. Ой, ди-ди, ой, радость, матушки, косатушки, да. Ой, ди-ди, ой, радость, кабы были крылышки, да. Ой, Вот менам Фёкла баб вӧвліс. Сія кыдз маска вӧвліс. Вот тадз кышӧтлісӧ рожа вылас. Этчӧ чышьянасьлісӧ. И ещӧ вот этадз ещӧ керлывлісӧ юр вылӧ, тоже чышьянасьлісӧ, и сэтчӧ тоже тэчлывлісӧ мыйкӧ. Или пирог, или мыйкӧ угощение кытшӧмкӧ. Вот сэтшӧма. Интересно, вот сійӧ пожсӧ мыйлакӧ сідз использовали. Сія вот эта пожыс сылӧн тадз чышьянасьӧм сы вылӧ, и кӧр пондасӧ винасӧ удны, чтобы эз тӧдӧ, сія вот эта пож дорсӧ ӧмас этадз керліс, и сылӧ вот эсті кисьлісӧ стопкасӧ. Вот сія мем тоже интересно, где он вылыліс, ну, кытшӧм хитрӧй ещӧ. Ну. Вера Петровна, колядуйтікӧ, ворожитчикӧ отирыс керлывлісӧ быдкодь маскаэз, быднёжа пасьтасисӧ, кыдз кажныс краситісӧ, мый понда нія сійӧ керисӧ? А миян баитлісӧ или пасьтасьӧмӧсь, или вочӧтчӧмӧсь. Если только ӧтӧрын ветлан, тан и казялан, локтӧны уже уна отирӧсь, и котӧртан ни чожык, ползян, нія вермасӧ лымын купайтны, вермасӧ нӧпӧтны, ну, кинныс кытшӧмӧсь вермасӧ лоны. И котӧртан, иксан ни, ой, вочӧтчӧммес, локтӧны вочӧтчӧммес, такӧн, ну, кыдз бы ползян, но кыдз бы и видзчисьӧны каждӧй керкуын сія. Гадай, гадай, девица, в кои ручки пыльца, вы подруженьки, вы голубушки, не утайте-ка моё золото, не утайте-ка. Ой. Юлия Михайловна, мийӧ тіянкӧт Кочёвскӧй музейын, татӧн тіян эмӧсь экспонаттэз, кӧдны кӧркӧ да и ӧні позьӧ босьтны сьӧрӧ ворожитчыны. Святочнӧй периодӧ, кыдз шуамӧ, быдӧс каляннэс, чуддэс, нія свободнӧя ветлӧтӧны муыс кузя. И вот как раз нысянь мийӧ вермамӧ кылны, мый миянӧс видзчисьӧ одзлань. То есть кӧр ми гадайтчамӧ, ворожитчамӧ, именно нія миянлӧ висьталны вермасӧ невночки мыйкӧ, мый жӧ миянӧс видзчисьӧ, или кин миянӧс видзчисьӧ. Если баитны жӧ цветтьӧ йылісь, цветтьӧ жӧ миян шуӧны, да, цветтьӧ йылісь, то эмӧсь эшӧ всякӧй предметтэз, кӧдны туйӧ используйтны как раз эта периодӧ. Например, это миян гадайтчикӧ обязательно шуч, это вӧлі кытӧнкӧ баня, да, пемыт места, нылка, допустим, ӧтнас лэдзчӧ, если баня уже сёрӧн, сылӧн должен лоны кытшӧмкӧ аслас биок, учӧтик, неыджыт, это, конечно, свечка, и вот этшӧм бронзовӧй подсвечник миян эм, ну, ӧддьӧн басӧк, стариннӧй. Вот сэтшӧм подсвечниккез используйтісӧ нылкаэзыс гадайтчикӧ. Лок, куричанас гадайтыштам жӧ. Лок, лок. Сія на тэ видзчисьӧ ни миянӧс. О, тэ он пол. Ой, кытшӧм шур. Тихо, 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 матушка, тихо, тихо. Самӧй бур куричасӧ эд бӧрйи. Сія сэтшӧм учӧт эшӧ, кольттясӧ кольттялӧ да каждӧй лун. А кыдз гадайтам? Дак тэ эн ворожитчы сідз? Но кылзы, видзӧт. Ми сійӧ час тэкӧт жагӧник пондамӧ лэдзны. Первой ме эшӧ, тэ подожди. И сылӧн одзас пондасӧ куйлыны нянь, сю и кольцо. Чунькытш. Кытчӧ сія мунас, мый сія бӧръяс, ачыс. Ой, тихо, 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 мый сія бӧръяс. Сія тэнӧ и видзчисьӧ одзлань. Кольцо, чунькытш, дак это жӧник видзчисьӧ тэнӧ, конечно. Нянь, дак это пӧт лоан быдса год. Тыр сёян лоас. А если сюыс дынӧ мунас, то богатӧй лоан. Тыр деньга, тыр доз лоас тэнат. Час видзӧт, думайт сы йылісь, мый тэныт колӧ. И куричасӧ жагӧник лэдз. Лэдз, лэдз. Лэдз, ась пуксьӧ, мунчӧ. Ой. Час. Сюсӧ, видзӧт, сюсӧ кокалӧ. Ой, кытшӧм пӧта. Это мый пӧ? Богатство, богатство. Тыр доз лоас гортат. Ой, аттьӧ, матушка, аттьӧ, вот сія богатствосӧ миянлӧ быдса год кежӧ висьталіс. Висьталӧ, пожалуйста, асьныт тійӧ кӧркӧ ворожитчитӧ и пырис ли сія оланӧ? Асьным керлімӧ сэтшӧм гаданнёэс, но вот сэтӧн интересно то, что колӧ пукалны, во-первых, ӧткӧн, это страшно. Ме керлі, но ме ог лысьт. И если сія сразу оз мыччась, то вӧлі сідз, что быдса ой нылкаыс пукаліс сэтӧн, медбы кинкӧ сылӧ мыччасис. И сійӧн ме ог лысьты ӧтнам. Миян эм этшӧм басӧк стариннӧй зеркало, и нылкаэзыс керлісӧ коридор, то есть пуктӧны эшӧ ӧтік зеркало одзаныс, сэтчӧ жӧ пуктӧны свеча, и кытӧнкӧ пемыт местаын нылка ӧтнас керӧ коридорсӧ, и сэтчин сылӧ должен петны жӧникыс. Но вермас, это время жӧникнас петӧ не морт кытшӧмкӧ, а именно чуддэзыс нія керсьӧны жӧникнас и мыччасьӧны. То есть тоже ӧддьӧн страшнӧй гаданнё, сія чудыс, баитӧны, что вермас и кыскыны сэтчин нылкасӧ ас дынас, аслас оланӧ. Поди, жӧник вылӧ гадайтітӧ, и быль жӧниксӧ сія нимӧн адззитӧ? Нимнас эг, но валёнкисӧ ми часто чапкалімӧ, и менам, но кыдз бы не то что ӧтік лапалӧ валёнкиыс мыччаліс, но кыдзкӧ вот сія лапалӧ, кытӧн мийӧ велӧтчимӧ, миян школа. И петіс тӧ сідз, что ме час ола мужикӧкӧт, менам сія одноклассник. То есть ми сыкӧт ӧтік классын велӧтчимӧ, и тӧдамӧ ӧтамӧднымӧс вот. Но, может быть, сія и быль вӧлі сідз. Рошво мунӧ, и мийӧ быдсӧ ни керимӧ, и вӧрдімӧ ни мыйкӧ, но талун эшӧ ӧтік вӧрдӧм мийӧ керамӧ. Вот пызан вылын аддзатӧ тійӧ бекӧррез. Бекӧррес ултын мыйкӧ куйлӧ, мыйкӧ эм. И мийӧ часӧт, кинкӧ чеччас, локтас, бекӧрсӧ босьтас, верматӧ эшӧ и видзӧтны, кытшӧм тіянлӧ гленитчас, кытшӧм син вылӧ усяс, бекӧрсӧ бергӧтатӧ и видзӧтатӧ, мый сэтчин куйлӧ, и мийӧ тожӧ сэсся видзӧтамӧ. И тӧдамӧ, мый тіянӧс видзчисьӧ эта воын. Кыдз тійӧ пондат олны. Вӧрдӧмыс абу лёк. Только оланісь быдӧс. Но мый, пондӧтчамӧ? Кин? Ну-ка, видзӧта, мый сэтчӧ пуктісӧ. Этӧ ыджыт бекӧрсӧ босьтла. О, зу! Зуыс деньга одзын. Зунас сыналлісӧ юрси. А юрсиас кӧркӧ мыйкӧ вӧлліс юр вылас каждӧйлӧн. Каждӧй семьяын, и сія нем эз вӧл сэтшӧмыс. И вот зунас сійӧ сыналлісӧ, вот и сыналан да сыналан тыр. И деньгаӧн пондан олны. Сійӧ сэсся осьтамӧ ни. Кин эшӧ бы видзӧтӧ? Кин бы эшӧ тӧдӧ, мый оланас лоас эта воын? Нем абу. А кин ваяліс? Кин ваяліс да тэчис? Тебя ждёт. Нет, кыдзкӧ тэ ӧддьӧн скромно. Ме бы тожӧ, ме видзӧтышта бы тожӧ. Это вообще-то. Мый нӧ сэтӧн тэнат? Ой, сю. Сю — это пӧт лоан быдса год. Быдӧс семьяыт и быдӧс рӧдыт лоас пӧт, карчйӧрын быдӧс пондас быдмыны, и бура пондан олны. Пӧрысь дед пукалӧ, пӧрысь дед пукалӧ, сё пукалӧ, сё сійӧс уна сьӧ, сё пукалӧ, сё сійӧс уна сьӧ. Чеччы, дедӧй, чеччы, дедӧй, чеччы, дедӧй, тырмас нин сунасьны, чеччы, дедӧй, тырмас нин сунасьны. Бӧрйы, дедӧй, бӧрйы, дедӧй, бӧрйы, дедӧй, асыв мича нылыс, бӧрйы, дедӧй, асыв мича нылыс. Пуксьӧд, дедӧй, пуксьӧд, дедӧй, пуксьӧд, дедӧй, нылкасӧ лӧддзад, пуксьӧд, дедӧй, нылкасӧ лӧддзад. О кыш, дедӧй, о кыш, дедӧй, о кыш, дедӧй, нылкасӧ дас витысь, о кыш, дедӧй, нылкасӧ дас витысь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А асьныт эдӧ челядь кад коста? Ой, миян сякӧйыс вӧлі, вочӧтчыллімӧ и, миян зонкаыс вӧлі, сэй зонкаыслісь тошсӧ ӧзтісӧ спичаӧн, и сылӧн сія пондіс, этӧ керны, сотчыны керкуас быдӧс, сылісь кулимӧ, чапким, талим сійӧ сэтӧн, так что мийӧ челядьнас ёна этӧ керны. А тош, вот это, и куделевӧй тошсӧ, куделевӧй тошсӧ, да. Так что ёна. А ме ачым час эшӧ вот 18 января, как раз перед Крещением, ме крестала ӧшыннэсӧ, ыбӧссэсӧ, чтобы действительно бессӧ кольны ӧтӧрӧ, ведь сія оз пыр керкуас. Юлия Михайловна, кыдз тійӧ думайтат, эм ли отличие южнӧй коми-пермякыслӧн и севернӧй коми-пермякыслӧн эта кадся ворожитчӧмын, колядуйтчӧмын и сідз одзлань? Конечно, отличайтчӧны. Ме думайта, что эмӧсь, например, сэтшӧм отличиеэз, кыдз севернӧйезлӧн, может, страшнӧйжыкӧсь ли мый ли гаданнёэз, эта ӧтік, а мӧд кӧ, миян даже и шуӧны, например, не чуддэз унажыксӧ, а шуӧны, что эта каляннэз. Каляннэзнас оз баитӧ вот южнӧй лапӧлас. И эшӧ миян эм сэтшӧм село, Большой Коча, сія ӧддьӧн стариннӧй, древньӧй село, и сэтчин эмӧсь играэз, кӧднӧ оз орсӧ южана. То есть, например, нія орсӧны покойникӧн, роженицаӧн, инькаӧн, кӧда ваясьӧ. И вот эта покойникнас, ме сійӧ адззылі играсӧ, сія ӧддьӧн интереснӧй, хоть и вроде кажитчӧ, что страшнӧй, но эта тожӧ кыдз бы вочӧтчӧм шусьӧ, ну вот сійӧ мужикӧс керӧны бытьтӧ сія кулӧм, сійӧ пыртӧны керкуӧ уже этӧ вылын, лабич вылын сія куйлӧ, шебралӧм, лицоыс чисто куш чочком, сійӧ пыртӧны, пуктӧны керку шӧрӧ. И вот сэсся инькаэз, кӧдна пукалӧны сэтӧн, пукаланнэз вылын, да, нія этӧ керӧны, пондӧтчӧны причитайтны, мыйкӧ сьылны, горзыны, кыдз настоящӧй дзебсьӧм коста. А сэсся кинкӧ ӧтік, ну, тожӧ морт, обычно эта мужик, сія сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн инькаэсӧ вайӧтӧ сы дынӧ, покойникыс дынӧ, шуӧ, этӧ кер: «Проститчы, окышт, проститчы, окышт». Хочешь не хочешь, сэтчин колӧ петны. И вот сы коста, пока тэ проститчан бытьтӧ вот эта покойниккӧт, сія куталӧ быдӧннысӧ кыдзкӧ, чеплялӧ, обижайтӧ, вот сэтшӧм интереснӧй игра. Крещеннёнас купались, всё, чёрт замочили, боятся, да, и вӧлись святой водой. Пондӧтчис 19-го, вӧлись пондӧтчис миян эта олан хороший. Чистый олан, быра. Кыдз вичку эта дорӧ относитчӧ, кыдз ті асьныт эта дорӧ относитчатӧ, мый думайтатӧ? Но вичкуыс, конечно, вӧлі против. И час ӧд против, и, наверно, сэсся сійӧн и, кӧдна вот этӧ быдӧс керасӧ, нія сэсся Крещеннёнас старайтчӧны этӧ быдӧс миськалны вылсиныс, миссьыны этӧн вежа ванас, святӧй ванас, и, ну, и, наверно, исповедуйтчасӧ сэсся, чтобы Еныс сія благосклоннӧя сёравно миян дынӧ относитчӧ. Сія казялӧ, что нем ми умӧльсӧ эг керӧ, эшӧ жӧ этӧ грехсӧ лэдзас миянлӧ. Ми надейтчам. Куті, куті. Куті именно, ну, а кинныс сэтшӧм мезус? Чери кыямӧ. Чери кыятӧ? И мый? Килограмм. Вузалат али мый ли? Эмӧсь орсаннэз да орсӧм, кӧднӧ лӧсьӧтӧны вежалуннэз понда, и нія лоӧны торья обряддэзӧн. Сідз, Рождествося луннэз кежӧ лӧсьӧтчӧны унаӧн одзлань, медодз кошшӧны керку, кытӧн пондасӧ орсны. Ойвывся коми-пермяккезлӧн эмӧсь страшнӧй да сія жӧ кадӧ гажа орсаннэз. Тӧдса орсан «Чери кыйись». Кык мужик: ӧтікыс лешак, мӧдікыс рыбак. Киэзаныс нылӧн шаттез или нагайкаэз. Куталӧны отирсӧ да вузалӧны нылӧ чери. Но и медбӧрья торыс, кӧдӧ тшӧктӧны керны эта Крещеннёӧн, миссьыны мичӧтӧм ваӧн, медбы быдӧс греххез, быдӧс умӧльыс миян дынісь мунісӧ и кольччис только быдӧс бурыс да бытшӧмыс. С праздником всех! С Крещением Господним! Желаю всем мира, здоровья, добра, чтобы всё было у нас хорошо.